So, Jan Hendrik. Jetzt heff ik mi doch wat utdacht. Änne was jo nich Änne, wenn Änne nich immer noch 'ne Soke in de Tasse hadde. So, weet ji, wat ik maak? Den buddel ik ut un dann pflanz ik den bi mi in Goorden. So süht dat ut. Van wegen hier, ne? Kummt 'ne Radschnellweg un de Böme mutt alle weg. Nee, mien Jan Hendrik. So. Dat wörd jo 'ne OP an 't offene Hatte. Hebb mi en OP-Mützken ok mitbrocht. Efkes kieken, of dat Hatte noch geiht. Oh, dat slöppt ganz goot. Ik hebb mi seggen laten, wenn se so'n Böömken, ne, so'n oolt Böömken, wegplanten wullt, dann kost dat so 7000 Euro. Un ik denk, dat was et doch wall weert. Wenn den ganzen Driet, den RS2, wenn den 11 Mille kost bis na Ree, ja, segg, höör ees, dann bünt 7000 för Jan Hendrik doch gor nix. Den buddel ik ut, den Junge. Man kann nich alle verplanten. Wenn denn, mutt ik kieken, wat de för 'ne Umfang hefft. 1 Meter 50 un nich mehr, dann kann man dor 'ne Maschine för kriegen. Un dat wörd, kiek ees, miene Schwinge, 1 Meter 50, dat kunn doch wall klappen. Dann mutt man kieken, of de noch nich binnen drin kapott is. Dat kann man nämlich nich immer sehn. Dat löppt. Jetzt weet ik nich, wie wiet de Knöllekes dor unnen dann wall in de Strote rin gaht. Denn mutt ik efkes kieken. Köönt ji efkes oppassen? Nich, dat dor en Auto kummt, wenn ik jetzt kiek, of dat Hatte hier slöppt. Oh, den dööt. Den dööt. Kumm, Jan Hendrik, ik haal di dor rut. Ik krieg den Jan Hendrik doch alleen nich rut. Wenn de den Jan Hendrik wegmaakt, ik schwöör u, dat kiek ik mi nich an. Ik hool den fast. Bis an 'n Sluss bliev wi tesamen. Hussebusseln.